Okay, text effect hman dan kha panga kan zir zo i, tu cu a dang panga kan zoh sal ding i. Hmaisabik ah 7x5 paper ka la ding i. Ca kha hmaisabik ah effect kan test nak dingah pakhat ka ngan ding i. Control T cun ka dir tum ding i, zohsinnak men a si ruangah uluk tukin ka tuah hrih lo ding. Mah lawngte effect tuah tikah ca kha a font maksak tuk tivek kan hril a si le cu ṭangkainak a nei lo. A san cu effect pakhat kan pe i, zoh rem lo tuk tivek ca siar har tuk ca kan tuah si le, a zohtu hrangah har thei timi te cu nehnuah ca lampang kan ngan ding a si le cucu kan theih a ṭha i. Cule hmaisa video ah khan effect panga ka tuah zo i, cun tu cu effect panga a dang kha ka run rel hrih ding i. Hinah text layer ah khan right click ka hmet ding i, blending option ka va hmet ding. Cun hinah hin color overlay kha hmaisa video ah kan thleng man lo i. Cucu ziang tivekin kan hmang ding ti si le cu color overlay kan va click ding i, hinah hin anih cu mode tampi um lo i, blending mode kan ti, blend mode kan ti i, cumi ahcun effect kha tampi um i. Cucu mai duhduh va test ding si. Cun hitawk i a color ah khan color overlay a si tikah pakhatkhat kan va pekmi kha text parah khan a va kai. Color kha a va lut tinak si. Cun hinah hin opacity kha a mal a tam kan tuah thei. Cucu si sehla, hitawk kha tick mark ka hlon hrih ding i, gradients a si le cu blend mode hi a thupi thlang i, darken ka ret ding i, test nak ah opacity kha malte ka ti mal ding i, cun gradients kha kan va zoh ding i, himi cu a hmaisa lesson kha la gradients tool hman dan kha ka rel zo. Khanah khan kan duhmi color pakhatkhat kan va pe ding i, cumi tikah ziangtin a ra lang thlang ding ti si le cu hinah hin effect kan zoh ding i, hitawk effect ah khan ra lang hrih lo ding, hinah hin normal ah ka ret san ding. Cumi ciah le cu effect kha a ra lang i, himi effect kha opacity kha a tam le a mal a zoh thei. Cun angle kha a her dan kan tikah cu direction kha a thleng thei. Hinah hin example a lang i, tikhan a sang sangin hi cu a hlanlai style deuh, a kawi deuhin ka hmang ding. Okay. Sibang sehla scale effect kan pekmi kha hinah hin hi rainbow vekin a va te thluh thei. Cucu effect kha mahten a rem thei. Cule a dang hi cu van zohsin sehla cutluk a thlau aw nawn lo i. Mah lawngte effect pahnih pathum kan kop cin ahcun hi a rin tetein a ra um lala. Hi cu method khar a si, Photoshop sangah khan ra danglam ṭheu. Cucu theih ve meimeinak dingah a si i. Cun gradients overlay ka ṭheh i, patterns overlay a si le cu, cui patterns overlay ah khan blend mode ah hin a tlangpiin nan test ding a si le cu normal ah ret phawt uh la. Cule opacity kha a full in ka ret ta ding i, patterns overlay ah khan kan duhmi patterns kha ka ret ding. Okay. Si sehla himi ah khan angle kha ka ṭhawn ding i, hinah hin zoh uh la, hinah hin a lang dan um, preview a um ṭheh. Angle ka rem ding i, cu ṭhehin scale effect kan pekmi kha hnah fate tak tete tampi lang dingin a tuah thei, tumpi in lang dingin a tuah thei, cucu mah le duh danin adjust a tuah thei. Cun hinah hin tick mark ka hlon ta ding i, outer glow ka hmang ding i, outer glow si le normal ah ka ret ta ding i. Outer glow timi cu text i a kapah hin color kha a ra eng suak ding tinak. Cumi hman dan si. Opacity kha a full in ka pe ding i, noise kha malte ka pe ding i. Nah hin color ci hnih pek thei, hihi one color a si i. Himi si le gradients color a si. Chu chu ma le duh dan si. Tawka hin one color kan hmang a si le chu text hi a kapa khan a pawl pakhat vial in a ra lang ding i. Outer glow a khan tawka color kha ka hlawn ding i, tawka ka va ret ding i. Tawka hin kan duh mi kha ka hmang ding i. A var le a var a kai a lo ding. Khati khan effect kha outer glow, text hi a lenga effect a phun phun in a va tuah thei. Chu effect chu a size kha hi nai sin a rem thei. Nahin. Chun spread kan ti, a va tum kan ti kei chu. A va tum kan ti tika, a cha va tum silon hi tawki effect kan pek mi kha. Tihin kan fiang nak dinga. Ok. Hi nahin size ka rem ding i, spread kan ti tum tuk a si le khi effect kha a ṭhat aw i, a thuah aw i, pakhat kha a khuh hlau hluh pang thei. Chun hi mi si le, kan duh duh kan va ret thei. Kha chu ma le mawi ti dan dan va ret ding ti nak. Effect tuah duh dan hi pakhat hmana bawng a lo thei. Chu mi ṭhe le chu tawki outer glow color a hin pakhat kan thei ding mi chu color kan modify duh si le hi tawka hin kan va click ding i. Tawka hin kan hmuh theina ding ai tin ka ti lang ding i. Tawka hin color kha, gradients kha, modify kan va tuah duh si le kan click ding i. Nahin color 1, 2 a um i. Tawka hin 1 a um i, 2, 3, 4. Si bang se la hi tawi color kha tihin kan adjust ding i. Each color kan ti kei chu color pakhat chiar kha. Nahin rawng dang ka pe thei. Chun hi mi color kha a sen deuh ka pe ding, a eng deuh. Chun hi mi color kha a sen dup ka pe ding. Kei hi nahin effect a dang thlu. Chu chu color kha, gradients kha modify a thei. Khi a lang fiang mai. Chu chu modify dan si. Chun neta bika outer glow le drop shadow hi chu hmang kop kha lo la poi lo. Drop shadow a si le hi tawki text kha phen thlam a va tla effect kan ti kei chu shadow pakhat si. Chu mi kha opacity tam tuk si le dum tuk ding i, chu mi chu nan duh dan dan in adjust thei. Chu le angle kha khoi lam hoi kan ti ding. A tlak duh dan kha va rem nak. Distance a si le cha thawn a hla tuk mi kha a dirh nei ter thei deuh. Chun spread a si le chu effect kha a ra tak kei a fiah kel kel ding. Phen thlam chu fiah kel kel a um thei i, fiah tuk lo deuh i va tuah tla anga. Chu chu ma thu su si i, chun size effect kha a par thlu ding i, size a va rem le. Chun counter um i, kan duh mi kan hmang thei ve la la. Malawngte effect hi vek chu mawi lo ding i, normal ka hmang ding. Chun noise a chi le kir sek sek vekin a lang ding. Chu chu kan hmang tangkai dinga ka zum i, a hman dan tlangpi rawn rel fiang nak a si i. A video a chem tiang nan rak zo nak para ka lungawi zet. Hi mi ṭhe i sin silver effect tuah dan le golden kan ti kei chu gold effect tuah dan, chu le diamond effect tuah dan. Chu chu mi tini kan ṭul mi a si i, jubilee ti vek cha kan ngan tika chuong pawl chu a ṭul ding ruanga chu mi video thawn tutorial ka rawn tuah tum sal ding ka lungawi.